Lungsiatna hepina ding zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, tu zingkâl thiam ka channa ding uh la thokitna ni lopi tak mai ahi ziakin la chate haw mun khat in nangma biak khawmna nei in ka hung khawm u, nangma chawihoina late ka sa ua, thilpiakte'n nangma ka bia ua. Tu'hin nangma thu thiangtho sim ding leh gen dingin ka kisingsa ua. Keima gentu leh ngaithatute haw zosia ka lungthim ngaituanau nangma'n thu nei inlang, nangma thutakte bep cha ka gendok ah, la thutak kigendokte haw chu ka Khristian hinkhua ah ei siamphat uh ahi thei ngeina dingin nang in ka mimal chiat uh â dingin ei malsawmpiak dingin la malsawmna ka don uh ahi. Ka mimal mal uh, ka poimaw dan uh kibang pua'n ahi le le, nangma'n lei he suak kei a, ziaziak ah chun ka poimaw dan dungzui chiat un la thu in ei holimpi intin, la holimpina doi um tak mai ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Zani tâk ah kikhawmte khan chu hethiam zing hitin, ahiloleh sermon a la ngaite'n hethiam hitin. Tukum 2021 ahi Second Samuel i zil u, ningkum ah khan First Samuel zil i hi ziak un, Saul leh David leh Samuel amaute pat zil lai ding poimaw ma ma zingte um ahi ziakin, ziate haw chu vak gen to nâk lai ding ti kha ka la tup a ka hung gen to a. Hun nunung ahi ta, rapture le a nai a, kum tawp ding le a nai a, tawh kituak a gen ding le tampi um in a, hile lam chu gen lo in, Sunday school i zil laite haw, i het sa kha i het be sêm ah, i het den theina ding doina ziakin, i zil lai ding ah poimawte haw tamlo gen to nalai dingin kisa i tin, tuni ah hin Saul hinkhua tamlo cha leh David hinkhua pat zil laite haw zil dingin kisingsa hitin. Samuel lekhabu pakhatna bung 16na, châng 11 ah kipat in 13 tiang hi vak sim khawm le hin uh ka nuam ah, a pêk ah chun za thum sawmsagi leh sagina nuai ahi. Pêk 377na nuai ah, Samuel lekhabu pakhatna bung 16na, châng 11 ah kipat a 13, a ging in vak sim khawm hitiu, sim hitiu le. Jesse kiang ah Samuel in, La chapate zia hin a um kim am? ti'n a dong a. Ama chun Samuel kiang in, A naupang pen chu a um nalai a, himaleh ama chu belam ching ah pang ahi, ti'n a dawnhu a. Jesse kiang ah chun Samuel in, Ama chu ko inla, hun pui in, ama zia tak hi hung tung masia, kithoina chu lan theilo ding i hiu, ti'n a gen a. Tichun a kosak a, a hun pui lut ua leh, ama chu dam mêl pu tak, mit chim tak leh mêlpha tak ahi. Lalpa'n Samuel kiang in, Zia pen hi ahi, kipan inla, sathau nu in, ti'n a hun hil a. Ziaphatchun Samuel in sathau bûk saki chu a hun la, a suapite mitmu ah chun sathau a nu tai. Zia ni kipat chun Lalpa thagau a chung in a hung um ziang tai. Samuel le a kipandok a, Rama lam in a chia kit tai. Samuel lekhabu panina bung 24 le vak sim ngal ngal hiti ve. Samuel lekhabu bung 24, pêk ah chun pêk 438na nuai ahi. Samuel lekhabu bung 24, châng 24 tawh 25, a châng tawpna, châng 24 tawh 25 vak sim khawm kit hitiu, sim tiu le. Himaleh lengpa chun Arauna kiang in, Ahi puai, ama'n nei ah nang ah kipat ka chawkdaw ding ahi. Keima kisênna panglo in Lalpa ka Pathian kiang ah hâlmang kithoina thil chu lân lo hial ing ka, a ti. Tichun David in zia buphual chu tawh bawngchalte chu dangka sekel 50'n a chaw tai. Zia tak ah chun David in Lalpa hona dingin maichâm a siam a, hâlmang thilpiak leh kichamna thilpiak a lân tai. Tichun Lalpa'n gam sung a ding ah a dotna chu a dawnhu a, Israelte lak ah natpi chu a la dok tai. I Bible châng simnateu chu hethiam thei dingin Pa'n i chan chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Zan tak khan Saul leng ahina kipat a paithâk ah a um leh thagau bûk in a soisakna, Pathian in thagau bûk ama subuai ding ah a sawl ahina tiang kha i la gen u. Zia gual ah Saul thagau bûk in a soisak ah haksa sa ma ma zing, genthei ma ma zing a um phat tak chuleh a damna ding a um pua. A tawp ah chun tingtang pêk thiamte haw, thil git kilawmte haw ngai leh pha ding ahi ti a het ziak un, zia tingtang pêk ding chu a hawl tau a. Zia na ah chun midang a mu pua a, David naupangcha hi ziang leh le David chu a mu a, Jesse chate lak ah neu pen. David chun tingtangte haw a pêkpiak tak leh Saul thagau bûk in a soisakna chu hung pha in, Saul chu a hung dam leu sek ahi ti i Bible in ei genpiak a. Bung 16-na lam kha, Samuel lekhabu pakhatna bung 16-na châng 23 lam haw kha i sim ahileh a kimu ahi. Tichun, hun hung chia zel ah chun, Philistinte tawh Israelte haw kido dingin a hung tau a, a hung um tau a. Philistinte chu Sukoth mun ah chun a kikul ua, Israelte do dingin. Israelteu la chu Ela mun in a kikul u, tichun a kido dingin a um tau a. Zia hun ah chun Philistinte lak ah mi lian, tawng 6 ah sâng, tawng 6 leh khâp 1 ah sâng a kiti. Tawng 6 i ti chu tu keihaw tawng hi chu a chom hi ding ahi. Mi lian ahi ua, zia hun lai mite haw hi mi lian tak takte a la hi ua. Tawng 6 leh khâp 1 ah sâng mi a um a, a min chu Goliath ahi, i hetsau ahi. Ama chun Israelte haw chu a hung cho sek a. Ama chu a hâttuak dan chu a lukhuk chule sum eng lukhuk a khuk a. A puanâk chule, bang i ti diam, sekel 50 a gik hial puanâkte haw a âk a. Tichun Israelte hung cho sek a, Hung un, lei ngam u leh hung un, hung pawt un lang, kei tawh kido hi tiu. Kido hi tiu, ka hung zaw ahileh nang uh ka suak ua la pan ziang ding uh. Kei lei zaw ahileh kei uh Philistinte chu nang uh suak dingin pang tang kau, ti'n Israelte haw chu a hung cho sek a. Zia tak chuleh Israelte haw chun zia pa aw kit chu a het tak ua leh a lau thei ma ma zing u. A kuandok ngam um lo in a kithing mai uh ahi ti i Bible in a kizik ahi. Zia pa chu do dingin David a hung kisa. David in a va do a, a va zo ta mai a. David in Goliath a va zaw phat ah chun Israel mipite haw chu kipâk ma ma in, in lam a kile kitnau chun, Israel gâldote haw in lam a hung kile kitnau ah, mipite haw chun a la dawnnau ah chun bang a gen ta vem i ti hileh, David in a sîng a sîng a that in, Saul in a sâng a sâng a that hi, ti'n a kiko tau a. Ahileh Saul a lungthim a na ma ma zing a, a lung le a na ma ma zing ta. David chu a hung muda pa ahi. Ahinla ama chu thagau bûk in a hung soisa. Thagau bûk in a soisak ah chun a damna ding dang umlo hi ziakin David in tingtangte haw a va tumpiakna ah chun, a hung dam leu phat ah chun Saul chun David chu a cheicha chun bâng tawh khaw den mai ding gual in a la khaw a. Ahinla David chu a la kihemdok man ahi ti i mu. Ama natna pat ah sudamtu, ama haksatna thuakna pat ah panpitu, a mêlmate zawpiaktu David chu tha a gu ahi ti i mu ahi. Zia hun bep kha hi puai, hun dang in le tha a gu, a del vêl, a del vêl, a del vêl ahi ti kha i het uh ahi. Ahinla Saul in David tha theina ding hun lemchâng him him a mu pua. David in vang Saul chu that nuam hileh a tha theina ding hun lemchâng a mu sek ahi. A giakna in a tui um tawh a cheicha po le a va lâk piak a. Ahiloleh mun khat a umna chun a puanmongte po chem in a ât thâk piak a. David in that nuam hileh chu a tha theina ding hun lemchâng a mu ma ma ahi ti i mu ahi. Ziate haw chu a lâk piak, a bawl piak chu David in a gen piak tak leh Saul chu a kisik gual in David chu a ko sek a. Kei sâng in la phazaw, ken phatlona'n hung bawl leh le nang phatna'n lei thuk a, a ti. A kisik gual in, ka chapa hung kit ta'n, tin a ko sek ahi. Ahinla, a lungthim tak tak chun a kisik puai ti i mu thei uh ahi. Tulai thugen tam tak in a gen sek uh, nang un la man chet ziang diam uh chu ka he pua, ken ka mat thiam bêk lo. La a mat sek uh, a man thiam i um khâk leh, Saul chun a sim puai, a ti sek uh chu. A sim puai a tiu chu bang a genna hem ti leh, a kisik tak tak puai a tinau ahi. Tuni'n nang leh kei Khristian khat i hina ah, a kisik gual ah um ahi vang ah kisik tak tak hilo i um ahi chun, Pathian in pom lo ding ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Saul chu kisik gual in um sek maleh a kisik tak tak puai ti i he. Ziaziak ah chun thina huaisa tak mai a tuak ahi ti le i heu ahi. Ngaitua i tiu, tulai Khristian tam tak maite haw hi kingaitua i tiu. Saul gual ah ma, mâichâmte haw le siam, pauchap sek, hilele lungthim ah kisikna tak tak neilo, mudana, huatna, thilphalo genna, thilphalo sepna, i tite haw haisan diak lo Khristian tam tak mai ki um ding ahi. Ziate chu Pathian âng ah chun a ting zo diak pua. Pathian âng ah chun amau kithoinate haw, pauchapnate haw, thillatte haw chu gimtui in a tung zo diak puai ti i hetmil lo ding ahi. Hi kha chun kisikna tak tak, i hi khialte haw Pathian kiang ah lunggil tak ah kisikna kha Pathian in a doi ahi ti kha hetmil lo ding ahi. Saul hinkhua zia tiang chun a tawp in gen hitin, David hinkhua i zil ding tampi tak mai um ding ahi, tamlo cha gen to nalai hitin. I Bible châng simnau khan ei gen a, David chu naupang cha ahi kipat in, bang i ti di, thumang tak hileh kilawm in het in a um ah, a ziak chu a neu lai cha in a pa belam ching in a la pang ahi ti i mu ahi. Chuleh, David hinkhua hi hoi tak cha i et ahileh, kiletsakna i ti pen hi, a la kiletsak lam hi mu dingin a um bêk pua, a um puai ti thei dingin a um a. A pa belam ching lai chu jawlnei in Israelte leng dingin sathau a nu a, a kiletsakna mu ding a um pua. Zia bep chu hilo in, Goliath, Israelte mêlmapa a va do a, a zaw ah chun le a kiletsakna mu ding a um diak pua. Chuleh, Saul lengpa panpitu, lengpa thagau buak in a soisak phat leh haksa sa ma ma ziang ah a um lai ah, tingtangte haw a sai piak ah, lengpa a hung dam theina bawl thei ahi lai ah chun le a kiletsakna mu ding a um lo ahi. I sim ahileh i Bible ah hin, zia hun ah chun le a khuti tai, a khati tai ti ding a um kei lo ahi. Nang leh kei hile hin chu, suapite lak ah a neu pen lengpa ding ah sathaunu a um. Ahiloleh Israelte mêlma kichat pen, a kiko mai a le, a aw mai a het ua le kithing ziang a um pau, that zo pa. Lengpa hi hi lungdam theina thilbawl thei chu nang leh kei hile hin uh bang gual in i um diam uh? Pathian in ei mat zom tak ki um dingin ka gingcha zo lo ahi. Ki kiletsak intin, ki kiphatsak intin maw, Pathian in a mat zom tak dingin ki um dingin ka taksang lo ahi. Zia hin David a hinkhua a danglam ma ma i mu thei ahi. Pathian lau mi, mi kingainiam, mihing hina dawl ah chun gitlona i ti chu a la bawl kha ziang ta maleh le, Pathian âng ah kisêl gual lo, jam mang gual lo, Pathian âng ah kipuang pai pai ahi ti mu dingin David hinkhua hi a um ahi. Zia gual chu eihaw'n le i bawl ding ahi. Genthei hun nopsak hun ah le Pathian hemil lo David ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Zia hin David kipat ah i zil lai ding uh poimaw ma ma ziang kit khat chu bang ahi diam i ti ahileh, Israelte leng ding ah a neucha sathaunu, ahiloleh Juda namte â ding ah sathaunu, ahiloleh Israel pumpi â ding ah sathaunu ahi tiang ah khan le, kei leng ding ah sathaunu ka hi tai ti in, ama superior i ti diam, ahiloleh leng masapa kha a chu lo ahi. Lalchutpha a chu lam a kimu lo ahi. David in Saul chu lalchutpha a chu ta ti ding mu in a um lo ahi. A ngâk zo ahi. A ngâk ham ham a. Ama hun tun chu a ngâk mai ahi. Tulai i gam, i gam bep gen lo, tulai insung kituaklona i tite haw hile ngâk zaw lo ziak hi tampi tak mai mu dingin a um ahi. David, nang, nangma ma kha tuni'n David gual in va kikoi ti. Leng hi ding ah sathaunu hi ta. Leng a masapa'n a chutna hung ot ut lo ah nang tha guat hung del nalai leh bang la law di? Ama hi Pathian in a nutsia le ta kha ti sat lup mai, tha mai chu bailam ma ma ding ahi. A ma ma man that kile le a sepaite haw'n, maw, a giakna kha maw, a sepaite haw'n theicha tawh leitual ah hin kilden mai ing ka, ni vei ka sut ngai lo ding ahi a tiu chu. Khatvei a sut a kha thi ma ma ziang dingin a gen hun uh le a um ahi. Ahinla David in bang a gen e? Saul bang gual in migilo hi'n lang, Saul in bang gual in David tha dingin del le le, David in Saul chu Pathian sathaunu ahi ti a hemil ua, mêlma mu in a mu theilo ahi. Tuni'n lengte haw ahiloleh lengte haw kigen tak leh pastorte haw, upate haw, missionaryte haw, evangelistte haw in i bel mai thei. Zia chun bel puai teu, Khristiante haw zosia, khat le khat kochuam khatte haw i kihepina vem? Ama chu a khuti ahi ta kha, ama chu khuti bep kha ahi kha ti a kikoi thâk mai, kimusit mai, kidelsia ti le hin maw, ei pau ah chun bangti gen di he? Bangmalo gual ah va kikoi mai kha a bailam talo e. Zia kha ei Khristiante'n i hi ding dan hilo ahi. Kochuam ziang ah le mawpuakna nei ding hi, ei lam in chu election i tina lai, election dan in i chia a, mi tam tak maite chu election in le chia ta pua a. Ningkum ah chairman kha, tukum ah kum thak ah a kitel kit ah secretary ding ti ahileh, a post niam zaw sa ziang pawl le mi bei lo ahi chu. Ei lawi, bang i ti diam ka he puai. Pathian cha i hina kha a bei ahi pua. Pathian cha i hina khan position kha a poimaw pen hilo ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ahiloleh kum dang ah ting ting a kum kit a ting talo ahileh ama kha bang hem ti khat a va koi ziang ti pen kha dik kei lo ahi ti i hetmil lo ding ahi. David in zia gual chun a bawl lo ahi. I hetmil lo ding ahi. David a kipat zil lai ding poimaw ma ma zing tampi um ahi. Chuleh i Bible i sim ahileh i zil lai ua khan leh i gen tau a, David in Pathian â dingin thilpha a bawl nuam a. Zia chu bang a hem i ti leh temple sak ding a hung nuam ta. Pathian a kipâk ma ma ziang a. Aigupta kipat in suak leh sal a umnau kipat in ka puidok ta. Tuipi sante ka kânpi a, gam keu gamte ka pui gâl kai a. Tuni tiang ah hin kuama chan in ding sak ding a go pua a, keima'n le ka in ding ei sak piak un tin ka phut kha puai. Ahinla, belam a chinna kipat ah ka kodaw, ka têldaw Israelte puitupa David in in a sak nuam ziang chu Pathian a kipâk ma ma ziang a. Ahinla, kipâk ma ma leh le David chu a saksak diak lo ahi ti kha i mu ahi. Nang thisan sua mi la hi ziakin ka in ding sa pua'n la, ti'n Pathian in a phal piak pua. David in bang a gen a? Hi theilo e, sa ding ka hi, zo ding ka hi, ti'n a bawl tei tei am? Bawl lo ahi. Leng lopi tak mai ahi, Pathian â ding ah thilpha bawl a nuam a. Zia thilpha bawl nuam chu Pathian a kipâk a, hile le a bawlsak pua. Zia tiang ah chun le David chu a phun lo ahi. Pathian â ding ah thilpha bawl a nop ziak mai ah chun le Pathian in kumtuang thuthung ama tawh siam ngal ahi ti i Bible khan i mu ahi. Tuni nang leh kei i lunggel i ngaituanate vin thilpha, Pathian â ding ah thilpha chuam ding bawl dingte haw chu i tup na vem, i bawl go na vem? Ziate haw chu le eima'n pha i sak dan dungzui ah bawl go i kha em? Zani tak i gen, Saul gual ah eima'n zia kilawm i ne e, zia Pathian â dingin thilpha i ne e i ti mai kha bawl go i hi em? Pathian thu tawh kituak ah ahi na em ti kha ngaituana i nei na em? Pathian thu tawh kituak ah thilpha bawl i tup ahi chun Pathian in ei malsawm ngei ngei ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Thilpha bawl ding chu lungthim a gel, ei zia pat David in a tup mai mai, a lung a gel mai mai chule Pathian le kipâk hi ven tia eima'n le gel mai mai sepdaw chu bawl lo i hileh chu Pathian kipâk diak lo ding ahi. David in le a gel mai a kha la, Pathian le bawl ding le a phal pua kha, ken le thilpha bawl chu ka nuam a, ka tup a, hile le bawl chu ka go diak puai ti hileh chu Pathian kipâk diak lo ding ahi ti nai chu. Ei mi tamtak maite hin dan ahi chu tu ka gen chu. Thilpha chu he bawl go lo, a het tiang bep a kha lungawi mi a tam. Zia gual chu hi chun Pathian kipâk lo ding ahi. Pathian a ngaisak dan chu Philistinte'n Israelte a zaw ah Pathian bawm a umna ding bang tak ah um thei talo, Pathian thuthung thingkuang a umna ding bang tak ah um lo pen kha, Shilo um pen kha a va lâk kit gua ahi ti kha i mu ahi. Zia hin David in Pathian a ngaisakna thu, a ngaikhawkna thu mu dingin a um ahi. Tuni'n nang leh kei Pathian ngaisak in Pathian malsawmna changtâk dingin i umna vem? Zia hi eima lam chiat i kidot dingin doi um ma ma zing ahi. Pathian in zia kipat ah i zil ding uh a um kit a, Pathian bawm, Pathian thuthung thingkuang a va lâkna ah hin i zil ding uh a um kit a. Pathian in Pathian thuthung thingkuang sai ding, pawvel lum let ding leh a ngaitua ding chu Levi chite a la guatsa um ahi. Ahinla David in zia hun ah hin bang a law em? Shilo kipat ah Israel, Jerusalem ah Pathian thuthung thingkuang puakna ding ah chun bawng gari thak a mang ta. Pathian a kipâk em? Zia Pathian thuthung thingkuang bawng gari thak a kaisak uh a puak zing lai ua chun bawng gari keng chun suang a hung gawt kha ta. Suang hung gawt kha ah bawng gari a kihot ah, Pathian bawm kilik ziang kha ding ah tawi pen chu a kilik lona dingin Uza in a tu ahileh bang a ti e? Uza a thi ahi kha ti i mu ahi. Zani tak i gen gual un, lawm lawm mai Pathian chule ti ding hileh kilawm in um hi maw? Pathian thuthung thingkuang kilik a kitasiat ding lo ziak ah a vaktupa mai chule thisak ahi chu la, lawm lawm mai ti dingin hileh kilawm in a um ahi. Ahinla Pathian chu a Pathian na ah ama ti dan lo chu tilo ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Tunin eima'n hinana phanana kilawm i ti mai kha hilo ah, Pathian thu tawh kituak ah a tilo ahi chun Pathian in pom theilo ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. Zia Uza in a vak tu ah, a kilik lona ding ah tu ah a thi a kipat chun, a poimaw pen chu David in a nei thei ngal ah bang a hem? A za ma ma ziang a, David in a za ma ma ziang a. Aw, zia gual lawm lawmpi hi keima'n bangti et kol ding ka hi em ti a ngaitua tai chu. Zia gual lawm lawmpi hi keima'n bangti kol ding ka hi em ti a lau ta ahi. Ziaphat chun bang a law e, Jerusalem ah pawlut ngam talo in, Obed-edom mun in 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 a nusia ta ahi ti i mu ahi. Ziaphat chun Obed-edom leh a inkuante haw chu Pathian in, Pathian thuthung thingkuang umna ahi ziak ah chun Pathian in tamtak mai in a malsawm ta. Ahileh David in zia chu a mu in bang a law e? Aw, zia gual ahi, ahi maw ti het phat in a va lâk ahi ti. Jerusalem in a pawlut ta ahi ti i mu ahi. Zia kipat a Pathian thuthung thingkuang kipat chu i zil ding uh poimaw ma ma ziang chu bang ahi di? Pathian nasepna ah hin bailam hawl ti kha Pathian in a pom puai ti chu a kichian ma ma ziang ahi. Bawng gari kaisak mai kiti chu bailam ma ma ziang ding ahi chu. Hilele zia chu Pathian in a doi puai, a phal puai. Zia gual ah chun tuni'n nang leh kei in Pathian nasepna ah bailam hawl khâk thei ahi. Hi chu Pathian in a pom lo ding tamtak mai um ahi. Pathian â ding, Pathian nasepna ding, Pathian min lopina ding ahi zing lai a, bailam hawl ahilo lam tak ah bawl khâk thei, ziate chu Pathian in pom het lo ahi ti i hetmil lo ding ahi. Pathian â ding ahileh ahi bang tak ah, a chiana ding dawl tak ah maw, a um kha Pathian in a doi sese ahi ti i mu chian thei ahi. Zia chu a Pathian na a kichetna, a za um dan, a lau um dan i mu theina dingin Uzza in a tuk a thi ah chun David in a zil ngal ahi i ti chu i mu ahi. David in zia gual lawm a thupi, Pathian zia gual tawhbang a za um chu a za ah, lopi tak mai a, a kipuaklut ah, Pathian malsawmna tamtak mai a don ding lai chu kol ngam lo in Obed-edom in in a nusia ta. Zia chun Obed-edom leh a inkuante chu Pathian in tamtak in a malsawm ahi ti i mu ahi. Zia chu i zil ding ah i la gensa kha bang ahi? Thilpha bawl ngam lo chu chânna ahi. Thilpha hi ngal eima'n i bawl ngam lo ahileh chu malsawmna chu i chang lo ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Pathian in midang bawlsak intin, midangte haw chun malsawmna dong ding ahiu ti i hetmil lo ding ahi. David hinkhua kipat zil lai ding ah doi um ma ma kit zing lang khat chu bang a hem tileh, David kiti chu mihing ahi, leng lopi tak mai hi ziang leh le, mihing nang leh kei gual gual ah mihing ahi ziakin gitlona a hung bawl ta. A gitlona pani gen hitin, khat chu Bathsheba tawh hung tat sual ta, a panina chu Israel mipite a hung sim ta. Gitlona pani ahi. Zia gitlonate ah hin ama gitlo ahi ti a kihet a khan, midang a ngaw hi ti mu in a um puai. Ama ziak a kha lam, ama kha kha lam a ti ding khat le a um puai. A sepaite le a ngaw pua, a insung mite le a ngaw pua, ama ma ma kha kingaw ahi. Chuleh Pathian âng in a zam mang gua pua, a tai mang gua pua. Kei ka hi, nangma mitmu in ka la hi khial tai, ti'n Pathian âng in a kitulut sek ahi. Bathsheba tawh a tat sual u khan David in midang âng ah hi khial in a kigen pua, Pathian âng ah hi khial in a kigen ahi. Sam number 51, 52 khu sim le chun u, Bathsheba tawh tat sualna ziak uh a kisikna a zikte in a kigen ahi. David in midang a ngaw pua, ama a kingaw ahi. Israel mipite a sim ah khan Pathian in gawt ding ka hi, a ti ta. Zia gawtna ding ah khan chi thum têl ding Pathian in a pia. A mipite haw thokna ding a hem, ahiloleh a mipite haw siatna ding hemte haw kha a bawl pua. Aman, bang a gen e? Ka hi khial tai, mêlmate âng in vang ka pûk ngam puai, Pathian âng in pûklut mai ing ka. Pathian chu hepina hau ahi ziakin, mihingte sâng in hepina hau zaw ahi ziakin, ama âng in pûklut zaw'ng ka, a ti chu. David, a hi khial tak leh midang a ngaw pua, ama a kingaw ahi. Pathian âng in a zam pua, Pathian âng in hi khial ka hi ti a kipuang sek ahi. Tunin nang leh kei ngawkhawm ding i hau a? Evi suante i hiu a, Adam suante i hiu a maw. Adam, Evi a ngaw, Evi in gul a ngaw to gual leu dan a khat i ngawkhawm ding a ban ban in i nei ui chu. Zia chu Pathian in a doi puai, Pathian in a phal puai. A hi khial chu nang la hi, kei ka hi ahi chun, Pa Pathian âng ah zam lo in, Pa Pathian âng in kipelut le hin, Pathian in zia chu ei sâng intin, i gilonate hemil in, ngaidam in, ei tung ding kit ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Chuleh Pathian in, David in, a hi dingte haw zosia hi Pathian a dong to a, maw, gâl a do ding nasan le le, ka kuan ta diam, ka va do ta diam, amaute haw chu lei zawsak diam, tin a dong to i chu. Pathian a dong to chet chet, a dong to chet chet, Pathian ti gual a bawl lai sin, a hat in a zo ahi ti i mu ahi. A nunung pen dingin dan ah i gen, Pathian in gawtna a piakna ding ah khan ama le a lungbuai ma ma zing a. Samuel lekhabu panina bung 24 lam kha i sim ahileh, châng 14na chun, zia phat chun David in Gad kiang in, Ka lung a buai ma ma tai, Lalpa khut in pûklut zaw mai ing ka. Ama chu hepina hau ahi ngal a, mihing khut in vang ka pûklut nuam puai, tin a dawnhu tai, a ti. A lungbuai ma ma zing a, Pathian khut ah pûklut dingin a um ta, mipi tam tak mai a thi zaw a chun, David in bang a gen em? Israel mi tam tak mai hung thi phat u chun David in, Keima bep ka hi, a gilo chu, zia belamte hin bang a bawl ua a hem? La khut chu keima leh ka pa inkuante chung ah tunsak zaw dingin ka ni la hi, a ti, a ti chu châng 17-na chu. Keima ka hi, a gilo. Zia mipite hin bang a bawl ua a hem? Keima leh ka pa insung mite chung in la khut in tunsak zaw ta'n, tin Pathian kiang in a la kiphuangdok ahi ti i mu ahi. Zia chun Pathian in a ngaidam a, Pathian in a ngaidamna ah chun Arauna buphual ah chun kithoina thillat lân dingin sawl in a um a. Zia hun ah chun leng ahi ziakin a va chia ahileh Arauna chun a la mu phat in, Bangtidan ah ka lengpa ka kiang lam ah hung ziang la hi em? tin a dong. A thildoite haw leh a thilbawl dingte haw chu Arauna kiang a gen phat ah chun Arauna chun, Zia hin bawngchal a um in, a hâlmang thillat hâlna ding thingte haw le, zia tak ah bawng, buhekna thingte haw chu a um ahi, mang in, la doi dan dan in mang in, ti piak ah a um lai chun David in bang gen e? Ai chu, ai chu, bawl ta, bawl ta, va hi nom nom u, a ti e? Tilo ahi. Pathian a biakna ding ah, Pathian kiang ah kithoina latna ding ah chun keima kisênna lo in, keima hekna lo in, keima kipat piak daw um lo in, zia chu bawl pua'ng ka, a la ti ahi. Tuni'n i zil ding ah poimaw ka sak ma ma zing chu, Pathian i biakna ding ah hin eima lam kisên ngaina tampi tak mai um sek a, ziate haw kha thada pui tiu. I kisên dingte haw zosia chu khoi ah hung kipan a hem i ti leh Pathian ah kipan ahi. Ziate haw bep gen lo chu nangma ma hinna kha le kua a hem, kua bep a hem ti leh Pathian a ahi. Ziaziak ah chun Pathian â dingin it nei pui tiu. Tichun Pathian in lopi tak mai ei mangsa, ei siam ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Tuni'n tampi tak mai ka hung gen a, a chawm lam in hung gen leng, Saul hinkhua tawp lam i gen a. Saul kisik gual in a um sek a, himaleh a kisikna kha kisikna ting ahi puai ti i mu ahi. Zia gual ah chun nang le kei le i gitlonate, i kisikna kha Pathian pom tâk ting dingin, ip neilo, sêlguak neilo in lungthim tak in Pathian âng in i hikhialnate kisik hi ti, Pathian ei pom ding ahi. David a kiletsakna mu dingin a um bêk pua. Tuni nang leh kei hinkhua, kiletsakna hinkhua i nei kha em, la nei kha em? Eihaw lawi pi hi maw, chu ka gen ahileh ka gen bêk zeu le. Ei bangma hilo hile, i lawi i paite haw ziak mai mai le ki kiletsak zing ei ve, maw. Mi i het kha khenkhatte haw ziak mai mai le ki kiletsak zing sek ei ve. Zia chu Pathian a doi puai. Chuleh a ban ding ah chun David in a ngâk zo a, i pate'n a la gen sek ua, ngâkzaw'n lukhawng a nei hi, ti kha, maw. A hethiam tampi um ding ka taksang a, ngâkzaw'n lukhawng a nei hi. I ngâk zo ah chun kivangpha ahi. A ngâk zote, Chin lamte'n a ngâk zote'n thupha nga a ti a maw. Thupha, vangphatna kichang ahi. A palina, bailam hawl lo ding, bailam hawl lo ding. Thilpha bawl guat ding, chuleh thilpha bawl ngam ding ahi. Pathian a pat malsawmna i don theina ahi. Pathian a pat zam lo ding, i hi khial khâk ahileh Pathian a pat zam lo ding, kiphuang ding ahi. Pathian dong kawm ah hinkhua mat ding, Pathian â ding ah kiphal ding ahi. I nei i lam zosia i hinna le ama â ahi ti hetmil lo ding ahi. Zillai poimaw tak tak gente haw, i hetthiam u, i hinkhua i mat theina ding un, Pa'n i chan ding chia don malei sawm piak ta hen la. I chan chun gen in ke ka kipak e.